इंदर पटेल की सांची सांची बात में तमारो सबको स्वागत है। मित्र हुण, आज हूँ तमारे या बात बताई रह्यो हूँ, यहाँ उज्जैन का पास में लखोड़ा का धड़ा एक टंकारियो गाम है। माँ की खबर रही है कि माँ की एक बई ने या बात की है कि अगर माय बाप के रखने को अधिकार अपने उनका बच्चा ना, छोरा ना का बजाय जो छोरी ना के दी दे, कईं लिख्यो है उनी बई ने कि माय बाप के रखने को अधिकार जो सरकार छोरा होण की बजाय छोरी होण के दी दे, तो इना देश में एक भी वृद्धाश्रम नी बचेगो। या बहुत सारा लोग उनके तो समझ में नी आएगी कि वृद्धाश्रम कईं होय। ये गाम ना में तो खैर बहुत कम चले, शहर ना में असो ज्यादा चले है कि लोग बुढ़ापा में अपना माय बाप के, अपना जन्म देने वाला के, जिन्ने अपना पकड़ीन चलनू सिखाया, जिन्ने बहुत मेहनत करीन अपने स्कूल भेजा, उनका बुढ़ापा में उनकी देखभाल नी करे न, उनके वृद्धाश्रम में छोड़ा हुआ। असो थोड़ा शहर ना में चलन है, हालांकि गाम ना में नी है। गाम ना में तो मुंडो बांका करते करते भी भले ही अपना माय बाप का लोग देखो, उनकी बात माने, उनकी सेवा करे, नरा मन से भी करे, हालांकि मन से करने वाला बहुत ज्यादा है। ये जो है नी, माय बाप से मुंडो मोड़ीन रहे, मुचकोड़ीन रहे ने, उनकी ढंग से नी सुने, असी औलाद ना तो बहुत कम रहे है। पर अबे अपन वा बात नी करी रहा है, अबे अपन उनी बई का मैसेज की बात करी रहा है। तो हमारा देवास राजोदा का पास में सिरोले का एक भैया है, उनको भी मैसेज आयो कि भैया, उनी बई का मैसेज को जवाब उना दा ने न्यू दियो कि अगर शादी के बाद में जो लड़की है वो अपने सास ससुर को अपने माता पिता समझकर अगर उनके साथ में रहे, तो इस देश तो क्या, इस पूरी दुनिया में से वृद्धा आश्रम खत्म हो जाएंगे। मतलब उना दा को न्यू कहणू पड़ी रह्यो कि ये छोरी ना जो बहू बनीन जाए ने उनका सासरा में उनका सासू ससुरा से अगर अपना माय बाप जैसो व्यवहार करे, तो भी इना संसार की काया पलट हुई सकती है। तो बात दोई ने बहुत अच्छी की है। एक को यो कहणू पड़ी रह्यो है इनमें, अगर अपन इको विश्लेषण करा तो के माय बाप ना छोरा छोरी ना में फर्क करे, नी करे, ओ, नरा छोरी ना के सरकारी स्कूल में, नी तो के शिशु मंदिर में भणे दा। देखो जो हो, सोच देखो जो तम, मतलब, कहाँ से अपन के चालू करा कि छोरा ना के तो भेज दिया अपन ने, अंग्रेजी पढ़ेगो, और जो बच्ची है, इनी बच्ची के अपन सरस्वती शिशु मंदिर, सरस्वती विद्या मंदिर में भेज दा। माँ की जगह संस्कार बहुत अच्छा मिले है। माँ की जगह घर परिवार में, समाज में कैसे रहनू, बड़ा बूढ़ा की इज्जत कैसे करनी, यो सिखावे, तो बच्ची ना के अपन शिशु मंदिर में भेज दा, जहाँ की जगह से उनमें संस्कार आए। अने बच्चा होण के अपन असा स्कूल में भेज दा कि भी ABCD में बात करे ने, माय बाप को कहणो नहीं माने ने, होटल पे ही रोटा खाए। मतलब, इकी शुरुआत भी अपन खुद करी रहा है। अगर अपन अपना बच्ची ना के संस्कार लेने का लिए शिशु मंदिर में भर्ती कराओ, तो बच्चा के भर्ती करे दांगा, उकमें तो कईं बिगड़ी जाएगो? हैं? बच्चा के संस्कार की जरूरत नहीं है कईं? बच्ची के लिए कईं संस्कार की जरूरत? या तो पहला हमारे सोचनी पड़ेगी कि नहीं सोचनी पड़ेगी? कमेंट में जरूर बताओ जो। अगर हमारे हमारी बच्ची में संस्कार डालने का लिए, अच्छी बात डालने का लिए उके सरस्वती शिशु मंदिर में भेजनी है, तो फिर हमारा बच्चा में हमारे उना संस्कार की जरूरत क्यों नहीं है? क्यों हम उके ज्यादा पैसा दीन असा स्कूल में भेजा, जो हमारे मालूम है कि वहाँ संस्कार नहीं मिलेगा, वहाँ खाली शिक्षा मिलेगी? और इनी जिंदगी में शिक्षा से ज्यादा जरूरी संस्कार है। संस्कार आपका पास में रहेगा तो चार जना आपकी इज्जत करेगा, आप अच्छा मार्ग पे जाओगा। हैं, आप घर परिवार में कैसे रहनो है, यो सीखोगा। पर अब ठीक है, जिके जो जमे, अब अपन कईं करी सकता है यार। वो अपने कौन सुने यार, ने क्यों सुने? वो खुद भी तो समझदार है, हर आदमी समझदार है। तो ये दोई मैसेज पढ़िया मैंने दादा ने, हाँ, दोई मैसेज अच्छा है। एक मैसेज में उनने यो लिखियो है कि भैया, फिर पाछो भूली गयो हूँ यार। बताओ, एक तो यार, हमारी भुलक्कड़पणा की बहुत आदत है। डॉक्टर कने गयो, 20-25 रुपया की गोली खाई गयो हूँ। मतलब, उनने, डॉक्टर साहब ने क्यो कि तीन टाइम खाना ये गोली, ये लाल वाली सुबह ने पीली वाली दोपहर को ने ये सफेद वाली शाम को। ने घरे आते आते भूली गयो हूँ कि पीली गोली कदे खानी है, ने लाल कदे खानी, ने धोली कदे खानी। ने मने रोहित्या की मम्मी के क्यो कि डॉक्टर साहब ने म्हारे तीन गोली दी है यार, ने अलग-अलग क्यो कि लाल सुबह खाना ने पीली दोपहर को ने शाम को सफेद खाना, ने हूँ भूली गयो यार। तो उनने क्यो, अभी फोन फ्री चली रहा है, तो फिर से फोन कर लो डॉक्टर साहब के। तो मने डॉक्टर साहब के फिर फोन करी मारियो। अब समझ नी पड़े तो कईं करा यार, मतलब कुल मिले। तो मने की, "डॉक्टर साहब यार, हूँ पुवाड़ले से इंदर आयो ने", तो क्या, "हाँ, हाँ, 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 तो बोलो भैया।" तो मने की, "म्हारे तकलीफ बढ़ती जई रही है यार।" तो बोले, "मैंने गोली दी तुमको, तुमने गोली नहीं ली क्या?" तो मने की, "डॉक्टर साहब, गोली कईं लूँ, हूँ घरे आयो ने, मतलब साइकिल से ई रह्यो थो हूँ।" मने डॉक्टर साहब के, के हूँ ई रह्यो थो, तो रास्ता में, मतलब, अपनो खेड़ा वो खाल पार करियो, अपने हनुमान जी का मंदिर का जस्ट पहला की बात है डॉक्टर साहब, ने वहाँ साइकिल की चेन उतरी गई, तो हूँ की चेन चढ़ाने का लिए जैसो ज, मतलब के उकड़ो पड़नो पड़े यार डॉक्टर साहब, तमने भी साइकिल चलई होगी, तो जैसे ज हूँ उकड़ो पड़्यो ने वहाँ पजामू फाटी गयो एकदम से, यार लोड आई गयो उका पे। तो हूँ जैसे तैसे मतलब घरे आयो शर्माते शर्माते ने फिर हूँ सीट पे से नीचे नहीं उतरो। तो डॉक्टर साहब के कि "यार भैया, तूने मेरे को फोन क्यों लगाया, पहले ये बता दे।" मने क्यो, मने म्हारी तबीयत में बदलो नहीं पड़्यो है, इका लिए फोन लगायो डॉक्टर साहब तमारे। तो डॉक्टर साहब के कि "भैया, तेरी साइकिल की चेन से तेरा पजामा फट गया, इससे मेरे को क्या लेना देना यार?" तो मने क्यो, "डॉक्टर साहब, वो बात वा नहीं है कि तमारो कई लेनो देनो, तमने तमारी फीस उतनी वक्त ले ली, वा म्हारे मालूम है, पर तमने म्हारे तीन कलर की अलग-अलग गोली दी है ने, इनमें तमने लिख्यो नहीं है यार डॉक्टर साहब कि सवेरे कांकी लेनी ने सांझे कांकी लेनी ने दफोरे कांकी लेनी।" तो मने न्या आयो ने मने रोहित्या की मम्मी के क्यो कि दूध तातो कर दे, तो उनने क्यो दूध के अबे क्यों तातो कर दूँ हूँ? मने सवेरे दूध तातो करीन धर्यो। तो मने क्यो कि डॉक्टर साहब ने म्हारे गोली दी है और जो है कि क्यो है कि तीन टेम लेनी है, तो तू ना दूध के तातो करीन उकमें चनिक शक्कर लाखी दे, तो थोड़ो मीठो हुई जाए ने, मतलब हूँ या गोली कड़ूची कड़ूची लागे, तो हूँ गोली ले लूँगा। तो उनने के पानी से ले लो, तो मने क्यो डॉक्टर साहब ने दूध को क्यो, तू पानी से गोली दी री म्हारे, कहीं गर्मा गर्मी हुई जाएगी। तो उनने क्यो हाउ कर दूँ हूँ। तो उनने डॉक्टर साहब दूध तातो करने गई ने हूँ भूली गयो। डॉक्टर साहब के कि भैया, जल्दी बोल यार, दूसरे पेशेंट बैठे हैं यहाँ। मैं कोई तेरा इतना थोड़े हूँ कि तू मेरे को एक एक बात बताए। तो मने क्यो डॉक्टर साहब, म्हारे भी कोई तमार से बात करवा को ज्यादा शौक नहीं है। म्हारे खाली या बता दो तम के सवेरे गोली कांकी लेनी है, दफोरे कांकी ने सांझे कांकी। तो डॉक्टर साहब ने क्यो कि अभी कितना बजे है, तो मने क्यो 11 बजी गया, तो उनने क्यो काम कर, लाल वाली गोली अभी ले ले भैया, ने पीली वाली गोली फिर 3 एक बजे ले लेना, ने धोली शाम को सोते वक्त ले लेना। तो मने क्यो ठीक है भैया। अबे मने डॉक्टर साहब को फोन काट दियो भैया, ने गोली ली ली मने, ने फिर 3 एक बजे ली ली होगी ने, 7-8 बजा होगा ने म्हारो मन जल्दी सोवा को हुई गयो। ने वा गोली गिलनी ने रोज हूँ 10, 10:30 बजे सोऊं। अरे यार, या कांकी रामायण हेड़ ली यार मने, या बाद में सुनाऊंगा हूँ तमारे। वा अभी मैसेज की बात करी रहा था, तो हूँ भी म्हारा आड़ी से, पुवाड़ला सिपरा का पास में इंदर है, वो भी 1 मिनट की ना दो ही मैसेज का जवाब में अपनो जवाब म्हारा मन को हूँ दे दूँ कि वा बात तो सब सही है कि अगर छोरा होण का बजाय छोरी होण का माय बाप का रखने को अधिकार मिल जाए तो वृद्धाश्रम खत्म हुई जाए। और भैया जो सासू ससुरा है, उनका माय बाप जैसा राखो तो वृद्धाश्रम खत्म हुई जाए। ने हूँ अपनी जितने भी हमारी सासू मायना है, इनके की रियो है कि अपने बहू का भले ही बेटी नहीं समझाए तो मत समझो। लोग कहे कि बहू के बेटी समझा तो घर में से कलह दूर हुई जाए, लड़ाई दूर हुई जाए, मनमुटाव दूर हुई जाए। पर यो इंदर या की रियो है, कई की रियो है कि अपनी बहू के बेटी नी समझाए तो मत समझो, अपनी बहू के बेटी नी समझाए तो मत समझो, पर जैसी तम हंसी हंसी न, दांत काढ़ी काढ़ी न, मुस्कुराई मुस्कुराई न पड़ोस वाली की बहू से बोलो, पड़ोस वाली की बहू की तारीफ करो, अरे उना फलाना की बहू असी, उना फलाना की बहू तो इतनी अच्छी। अगर खाली उन्हें पड़ोस की महिला की बहू की जितनी तारीफ करो, उकसे जैसा मुस्कुराइन बोलो, अपनी बहू से खाली इतनी सी मुस्कुराइन बोल लो ने इतनी सी तारीफ कर दो, तो यो घर जन्नत बनी जाएगो, यो घर स्वर्ग बनी जाएगो। दूसरा की बहू से हम जैसो व्यवहार करा, जैसी उका सामने मीठी न अच्छी बने न रहा, अगर अपनी बहू का साथ भी, उका सामने भी असी ज बने न रहने मंडी जाए, तो यो घर में बहुत हंसी खुशी वातावरण बनी सकतो है। कोशिश हमारे, कुल मिले न हर वर्ग के या कोशिश करनी है कि एक दूसरा का अपने ही चलो यार, तो बहुत मजा है, मजा साथ में हो, एक ने एक ग्यारह होई है। अब इससे ज्यादा कई कहूँ हूँ, म्हारे भी सिपरा अपने श्री गणेश प्लाजा पे जावा को टाइम हुई गयो है। तो वीडियो कसो लग्यो, कमेंट करी के जरूर बताओ, जो अगलो वीडियो लेके जल्दी आएंगा। और म्हारे से मिलनो होय, म्हारी कई भी सेवा ना चावे, तो श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स ने फर्नीचर को शोरूम, बाईपास चौराया, सांवेर रोड, सिपरा, जिला इंदौर, जहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स ने फर्नीचर अपना, जिसमें सोफा, फ्रिज, कूलर, अलमारी ने गद्दा ने तकिया ने सोफा सेट ने झमाझम एक से बढ़ी ने एक सामान का लिए आओ श्री गणेश प्लाजा पे। आप सबको हार्दिक स्वागत, वंदन, अभिनंदन। इंदर पटेल को राम राम।